Ya, oh, setiap tawar. Wi ai wai le bɛ aba, wi ai wai le bɛ aba. Sete, sete. Ai pulori sete wi ai wai le bɛ aba. Solta aí, não pode filmar. Solta aí. Não pode. Você está dentro da área da nossa. Vamos embora, vamos embora. Vamos resolver com ele. Isso aqui é dele. Vamos embora. Vamos Valeu. embora. Não pode filmar. Pode segurar o quê, cara? Pode segurar. Placa, placa. Faz tirando. Bota. Assim. Vai ser negociado. É. Então. Você está mentindo. Ontem que eu falei para a mulher, e ela mesmo falou sobre isso aí. Vem, vem, vem. Ah, não é para brigar, não. Não é para brigar, é para comunicar. Vem, tá vendo? Vem, vem, vem. Ah, eu lhe falo. Peraí, Baú. Vai pra cá. Passa primeiro, vai, vai pra lá. Bom. Caminhão meu, trabalhar, ganhar dinheiro. É seu caminhão, mas você fez errado. Não. Contra a lei. Sai para aí, ó, ó. Ah, ó, tu ajuda matando. Você não pode falar que o caminhão é meu, mas agora é meu. Tá ameaçando. Aqui tá perto. Ah, deixa ela, depois ela toma lá. Ah, acho que vai eu. Por aqui, por aqui, aqui, aqui. Por aqui, parece. Ô! Ô, aqui, ó. Aqui é perto. Hum, puro, ah. Minha mama é uma séria, é séria. Ah, nessa feira. Passou uma boa tarde. Tô, sim. Aya wasi sabi waya ti rani an. Cadê o Wilson, cara? Chama o Wilson. Vem você aí, rapaz. É aqui. Toma aí, né? Aí, aí, aí. Ah, pô, né? Não, filho, senta aqui. Aqui não tem conversa. Vamos, filho, senta ali. Pode sentar todo mundo, hein? Senta aí, todo mundo. Brore, brore. Né, Azareli. Ah, conversa já passou, viu? Wilson, Wilson, Wilson. Ontem que eu falei, antes da chegada, eles ultrapassou, você não me falou, e ele está fazendo uma desordem, sim. Tá certo, as coisas tá errado mesmo, tá certo não. Mas vamos conversar. Não, não tem conversa hoje. Eu vou chamar o José Maria, que eles citaram José Maria e o Eugênio Simão. Essa é uma conversa fiada, mentiroso. Aí nem precisa se mirar agora, aí não vai passar logo. Se mirar. E a mãe, ela vai beber o, esse tal, mas aí não vai pra mão, não. Precisa ficar. Deixa eu ver, não. Fica aqui, ó. Aí, até matou, até matou. Peraí. Não, você quer acabar, então você está indo direto com ele. Só pode. Wilson, esse é, mas esse quem que é a realidade? Negociar o quê? É, sim. Francisco, me fala. Deixa eu te falar. Não, só uma vez. Eu arrumei o negócio pra Eugênio. Tudo bem, chega. Onde está Eugênio? Será que ele vai vir? Vamos atrás dele, velho. Não. Não, sou mais rebadado, de vez em quando. José Maria Thiago Trevi, José Maria e Simão. É, eles autorizou a fazer o negócio. Autorizou como? Não sei. Eles foi autorizado. Mas, né, peraí, tá. Onde é, mas o assunto, se, mas, aí, daí, o Eugênio, Simão, José Maria. É. Ãne, ãne pete tãma ni rana. Qual foi a autorização deles? Ah, sim. Ah, tá. Ah, é. Pegar a chave lá, casa dela lá. Da minha casa, deixa eu ir embora. Você... Não, a chave de... Tá tudo bem, é lá, é lá. Você vai... Vou pegar a chave. Deixa, vamos lá, vou pegar a chave. Dá licença. Não, não tem a chave. Tá lá na porta. Dá licença. Olha, olha. Aqui somos dona da floresta, somos dona do hídrico, sujou tudo. Mas através disto, tá aqui, ó, você me vai, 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 dá licença. Recebi a informação que vai fechar a estrada ou matar pessoas, dizendo que o filho deles, irmão deles, é o polícia. É polícia, mas não vai valer. Não vai valer dentro da justiça. Então, assim mesmo que eu tô segurando as comunidades. Só ontem eu mandei para firmar onde que está tirado madeiras. Aí eu mandei de fechar a estrada. Isso aí, 3 metros e meio. 3 e meio? 3 metros e meio. 3 metros e meio. Não tem igual. Eu tenho. Ah, não, não, é assim. Você entendeu como que é? Entendeu como foi o negócio deles? 20 árvores, né? 100 árvores. Aí, pô, R$ 200, R$ 200 cada árvore. Aí, 100 árvores, R$ 200, deu 20 mil. Ele passou. Ele checou, fomos no Detran, checou o carro. Sem problema. Tá com o documento atrasado, ele deu o dinheiro pra passar. Porque lá no mato é difícil. Ninguém vai tirar. Depois pra aqui, tá fácil. Acho que é. 2 metros e meio. Duré ma tete a. Wa hu re si, mo. Tane, mono que se mama. Português, sabe? Pau-brasil, né? Brasil, um pau, né? Ora, na árvore, na sua boca, serra, assim. 3 metros e meio. Wa no tai, mas a wa. Sihate. Baba, caneta, tô. Mas, entendeu? Tá. E wa ya sô wa tô ro na mi, duré ãhã ĩ're hã, da'ĩmi rãmi, e marĩ, wahâimanazé. Duré wa norĩ hã, õne haré sô wasi sâmana waihu'u õ di. Za ibâ na hã, arĩ waihu'u, ibâ na wama. Ãhã wa, ãhã. Waihu'u ira bâdâ, toré wa bâdâ, hã ta tiromhuri ira wa, ta ari tu wa, a tomo nhoré ma. Hã ta tiromhuri manazé ira wa, hã ĩhâiba pé tô. Bâbâ wa timreme ni, wa tô wa zere wa wa hã robzanya, aima wa aba. Wama waihu'u. Rosa'rata, madeira wa wa. E hã si nia oni'ro. Oni'ro ni ti'ai na hã wa wasu'u ya te di. E wa wasu'u ya oni'ro. Ãhã wa, hã zama te wasu'u. Hã zama ta ire, também manhã, oni'ro te ire. Duré ãne wẽ te, ãne wẽ te hã ta ĩwapari ãne e pate. Ãne wẽ te da, a'uwẽ re ma dasi sa da, dahâimanazé, warazu nimi ma, tô sena. Warazu nimi ma ni wahâimana nherẽ, ni wasi'uparé nherẽ, ni wa samono nherẽ. Saitete, saitete, warazu ni ma ni su ta hâimana, wahâimana. Ni wa ĩhâré ne, simirosa'rata, a'uwẽ ubro mono, te rosa'rata mono ne. Warazu nimi wa, ĩwahâimana 'ra mono hã. Tô sena wa wahâimana za. Rosa'rata ni ma hã du õ hã tô, a'uwẽ u ĩwahâimana 'ra mono hã. Wa wahâimana 'ra te si'upro 'ra wa, wa tô. Bro, Raimundo tiawi, wisi mo tiawi, ai mo sis. Ĩwa hã zô ya wa tô tiawa wa pé 'ra hini. Tawamhã ni wahâimana nherẽ, a'uwẽ hã ta te nhamra si waihu'u wa. Ka tô sisa'ra wa waiteme, a tô wa. Tahawa ãne te ro wahâimana 'ra wa, wa ãne. Tahawa ya ma pibu se 'ra ni, wahâimana wẽ õ di, robri munita. Maru tabi di ãne. Marĩ ururu wa ma wa ya prapu. Tahawa marĩ nasi uze 'ra aba, marĩ sahutu, ãma sahutu ãne. Simisutu na ãne. Taza hã. E oma si ropi 're te tihâiba. E te tô wa norĩ hã. Duré si ahri wa wisitu wamhã, ropi wa wisitu wamhã, e marĩ ya wama tihâiba isa u hã, rowẽ hã? Baba u tabi di. Tahawa hâimana wama robdu te ya za. Wede hã hâimana wama ta tu hâimana ya'ra. Ãne na tia Raimundo Simão tia wa wapera u na siwiwa. O ya wa sua pera. Ni wa watobro da hã marĩ. Pi'uri wi marĩ na tia siwẽ 'ra wa wa. Wama wẽ di. E wanhipti a, wanhipti a de tiromhuri ya 'ra. Wanhipti a de wede nasi ma sai uri ya 'ra. Tahawa ngono nimi u. Tahawa ya ma pibu sira ni, warazu ni aima hâimana tô tô. Simisutu ya wa, wasi brumoni. Duré ni watu wi te ro watu ne tô, u hâbana hã, pa ya sena tô. Te ro pisto ira ono ni. Po ya sena tô muni rada, u ba tô muni rada. Amnyo sumni rada. Iti ya wa muti hâimana hâi ya ra. Tare wa yip te de ya wa bi a. Tahawa tare hã wa wa de, sari wa wa na ta himra zaimi ra da ãne. Ta himra zara si da ãne. Marĩ nasi uze ra na. Tare hã wa ba ma mai ma hã ãne. Marĩ na robzaimi wa na wama da uze ãne wẽ. E wa te sare se tre spirit. Sai uri wa son ãne. Wa sa si õ di wa wa isna sama. Wa pa no na wasi ra ta te nhamra. Tahawa ma se di a hã ma tari si sa. O misi te wa sô watobro wa. Sa we di na suma da tô ze mo di. Ãne na zara, ma si pa. Niwa ãne, niwa zô watobro, niwa aimoro ma ya a'uwẽ. Ãne pipa te simisutu wa si prato zina. Bra ãne dasi po na, marĩ hã ne waihu'u õ di. I a marĩ ya wasu'u madâ ni. Sa pu ya top tabi di. Top tabi na rasta na tiawa ma uteni. Rome wa mus breda marĩ. Wa hawa isumorome robri samna, wasi robri da hã sisi mo anu mono da. Tô õ di, koda hã teni mo ke te hã rata. Tô õ sumari da hã marĩ di koda. Kare hã oro zanya hai bâ. Masete. Te marĩ nasi me onya ramo. Waihu'u, tawa si asa o na ibre wa. Maparane si, ma si stam. Tahawa marĩ nasi mai wasu'u ba tô, wa marĩ te za wa de mai, nasi mai wasu'u ba tô tu. Nasi ko o de duré, nasi tu ya ni de duré wi. Kare ãne tu wa zi. Niha wede tu da na mo hu si wa mate a tô ani na ta ze hã wama sa ne wa mo waihu'u, wa te waihu'u ra. Niha ke mo tu wa mrami wede. Niha tu tane ãne wa ta moro jana i wa ba. Wa wa libre wa ba mi u a ba wa ri. Aime wa ba. Ãne re, ãne re, robhâimana õ di. Robze õ te, rob iti, robhâiba. Ta ta te tô ĩwapari ra wa. Ma are ai u tô domingo. Wede, wede si baredas, re apotismira da marĩ. Ãne viu só titi. Wasmoe rahani. Moe u tabi di wede, uburé pese. Inha toma ĩwa. Tane tira i wa mo wazeni hã ne. Api 3 metros e meio. Taza hã. Ĩ te padre ire. 3 metros e meio, subure da ba'wa. Tãma podre stene i wa da. Reginaldo ta ta me tenha. É o Raimundo, ai hu onde tá? Hã ta te za. Robru'u wa, ĩnimi no zaina. E wa te robduri? Robduri hã ha mo te. Tãma hã ta te yama, te te wa. Bete tô robduri pré. Reginaldo te robduri pré. Ãne te wasu'u. E niha ma tãma isumri wa, robdurizé hã? Niha robduri hã, duré robdurizé hã. Até 3000, até 2000. Niha, õhõ robduri hã 20 mil, ĩhã ma robduri hã i tari. Usado robduri. Ma parapuro da te ma ba, ma parapuro i prateza, ĩhã era i teza. Wẽ õ di. Da ma da tô prejuízo. Me wa hã õ di. Wa hã tare ĩhâiba, viu, só ãne te ti. Wa hã marĩ, ari pse wẽ ĩhâiba. Wa hã tare wa rompu, are tazahã wa da te te mo bodi Reginaldo. Wa zre te mo sõmri õ di. Até te bo parse mo wa. Õhõ te asi mandi, suihana asi mandi. Õhõ te zaro wa iré. Ne pe ãne. Te tô hu ira do he na ze hã, ne bo marĩ tô hu ira mono di tô. Marĩ da hã tô te si ne, te i upa i watobro wa hã. A'uwẽ hawi. Warazu hã ti õ di tare a'uwẽ mudar dai hu. Tama hã da mudar ira. Warazu te a'uwẽ. So i wa na mudar ira. Marĩ wa. Le marĩ u wa kwa sisi no. Ta amonorĩ hã. Wa na te ve bi. Ta kai bo marĩ wa. Te 're waihu'u, te 're waihu'u, ira di daro, sore daro. Quando ni. Te 're di ma te 're waihu'u. Ma marĩ õ di tô, robento ma hedi na daro, marĩ babari, se robento da zé, pô, pire di tô, pire mono di tô se na. De, wa sina wa siamri ra mono. Wa tare hã. Wa wẽ za tô tare hã, ãne de. Asimi uze pa da ni. Marĩ zô ĩsi wa pem õ di ro ki zô ma tare bo da. Marĩ hã ma tô tobro pata wa. Ma tô ma ti u bro mo iré wa, õme. Trova su. Moro ma tani to, te das no no ma ka ma no. Ta mo ro ni 50 hã, te ne usa le una sue hu, usa hu zai de. Mo ma spa pe sa wa ni. Se tu ko, wa te wa mi lo ma bi te. Ta o te ne sa. Niha, õme tu asu. Robzarizé te te sõmri da, Reginaldo te sõmri da. Tãma hã ãne rasa das mo. Niha, waihira batu, la posu la mui hã, si tu da ine, tu ta, tom hai wa ni pese hã. Tahawa, mori rata. Warazu ma su sonda wa. Te wara tô te ate sinarẽme. E wa norĩ hã mo warazu 're si'ra. Warazu i ba. E wa mo warazu mono. E marĩ wa, e marĩ wa? Bale tô wahâimanazé hã. Pura marĩ te asisa wa hai pibu wa, ãne wa hai pibu na te manharĩ. Tô te aisi mahârâ mono õ di. Wa hai ta wasté di te aisi mahârâ mono õ di. A tô marĩ pibu ra mono wa tô marĩ da hã sahiti. Warazu sini uptabi di. 10 anos, 5 anos. Te ba te bra bu ma sini dai hu. Tane wa hot mutemu izuri. Tahawa. Tahawa. Ade sbi apisutu warazu te sa warazu nimi. Romem ate menwe. Waihu'u raba. Sinarẽme ma tô duré. Suna ta mazia. Wa te mione zéb u marĩ haso awi wa te mesi tu. Ite me marĩ wa te mesi si. Ite sta sip te raba mi hai pa te ni wa stobu. Ma da po abore. Aiwa. Robzarizéb zô õne har atbe ai here 're pam re mono da ti asimi pari ra. Ãne õ di da na zé. Taha escola ai ma tahawa. Mori ra da. Romnhorézé da ti ma de romnhoré. Wa hã ta romnhoré te na estudasse. Te na estu ãma i te hã ta sozi pese tô na zé. Tawa sare hã mo hui ra wa wa tô. Niha masu dai da u ba da. Sinarẽme hã tô. Robzami he mo wẽ õ te ãne uptabi nasi. Sinarẽme. Ni'wam norĩ hã da na nasi mai da si mai asi mai ni ra pa da wam ina wa pe marĩ ma pe. Sis da hui ra. Ĩni hã wa ma isto tantos. Ĩni hã tô da tantos. Robduri hã tu asmu wazi tu asmu kate bra kondu aste da wa. Da rostap se an awa wi zé wai de pe, niha ne wan na. Wa ni wa te watra stu um dia. Tahawa. Dari si an sa ta. Viu, só hã õme ma rosa'rata te anhama. Wa hã tari wa ma hui ra. Asma me wa hã tari nasi ni wa norĩ siwa. Ãne, marĩ zô ĩ'ai ti ra mono hã, tô sina wam. Tô sina marĩ na hem na ra mono wamhã. Wa hai ma wẽ õ di. E marĩ wa dama ne ba da? E marĩ wa? E marĩ ma ta ya si sa di wa. Hã da me hâimana da wam. 'Re ma hâimana. Ma tare hã. Resi an na. Ta sa i poi õ ma wa manharĩ wa. Upa na wa tô pro. Upa na wa tô pro asina. Upa na wa tô ta tô sina upa na wa tô. Ri a hari wa ãne tiani o dia doi bon na te sarini. Tawa pipa di. Wa kai de wa tô marĩ õ di. Ĩni ĩhã zé situ nama. Ĩni ĩhã ma ãne hâiba. Warazu ãne te uptabi. Kata wa sua, warazu simulu marĩ wa buya. Warazu ya sare zô. Tame marĩ ĩhã, tazahã ma ĩnhimirosa'rata. Apostle marĩ ré hã. Õme te te hawi marĩ hã. Wẽ uptabi na te, Aniceto. Wa norĩ wa ĩmi upa. Ĩ'uptabi, ãne te te. A'uwẽ hawi uptabi, ãne. A'uwẽ. Ĩnhimirosa'rata. Õne hã ré si sa. Marĩ ré te hâiba, né? Siwi ubu ira zé ma si so na. Duré. Si so prere. E tuiti ari tia, ara né. Ora upa, ma waihu'u, da siwi hâiba, bari bata waihu'u na tresari. E daré ma da wazrote. Mare. Tahawa wa so na so ai, wa si so toni na yu na. Tamo na. Defesa ma na bure ãna ai wa si sro ma da te ma marĩ wa sa ta da. Taha. Sari zé da. Bure. Pibu pese. Taha na te tinha o. A viu só que ma tu bure ãna marĩ wa iré. To ma Ne hã, ãne hã, ãne wa hã wa ma tinha, e marĩ wa. Warazu hã sisiniwi höimana, wahöiba tô sena. A'uwẽ, ĩhã, ne pé, wa ĩme si. Tô ma tô se me aba. U mesi ba tô, a pese, tô si manhã ni tô. Tô si manhã, wa si upa. Marĩ wa. Sisâbi uptabi di õ norĩ hã tô sena. Tahawa ĩmama hã asiwi da hu'u aba. Tahawa sa da ma me ni tô sena. Wa de ese ni isa pu di marĩ. E marĩ wa. Wasawi te a. Uptabi na hã. Sisâbi uptabi di õ norĩ hã. Tahawa ma. Ma tô wa ĩbuiba. Aya pe. Ãne wa za tia wa. Te ani hã. Ãne wa tia. Ma tô si wa prira wa kombirĩ hã. Damreme. Wa ma prepara damreme. Ai, ai, tahata tesa. Te ani ni. Kombirĩ ma we te wapa. Warazu da hã. Marĩ tresani ra mono wamhã. Wa ai te ai ri. Warazu tai ma ni bo hã. Warazu nimi wa wasi ma sa. Upa ere, simisutu. Wa za'ra wa höimana, wasisiniwi. Ni'wa ti na me ti wa zere hã. Ti romnhoré hã. Tahata. Weneri hã. Siwa. Tá, também. Pedra ina hã we te ari da wa hupsa. Wapari ara da asima. Ta za ti romnhoré da aima. Aibö, ma ode pa da wa hã da tinha. Dere romhöimana da wa wa ma. Warazu te aibö re a wa wi ãne. Te aibö re ne wa te ra tito ãne. Dare da suma iro wa hu ãne. Ma wẽ õ di ãne te tô marĩ wa ĩre be ti ate pese õ. Pai ra. Wa onde? Pai Ata te waihu'u ra'ada, sima rowaihu'u, ta. Waihu'u ra'ada, sima dei ra'ada, ni ona waihu'u. Badi de. Nasira nyo. Até ida hupire wa. Ma. Sima ro ra'ada tô. Wa hã ne wa ti, wa ma tô ãne ne tre. Pa ma. Ta wa ãne wa ti tô, ĩhe ba mun. Ibari ba tô sibum, ta ba sa si tô sibum. Tane ine wa tô ini ra, ne. Wa norĩ hã ta wa pé, da'rã, dahöiba si me ri da wa ma sa da na ira na. Sa ro sta mare di. Rowi wa suma be ra di, wa norĩ wa te ra. Sa ri wa io a marĩ ato. Ita wa boi ra, ita marĩ asuma ra ĩ mare di. Ãhãna wa tinha wa. Ãne tre tinha. Wa ma, ãne tre tinha, ãne wa sta hu ãne. Wa uzé wa marare su di ba mo wẽ di. Ma tabi di. E marĩ, ni'wa da mai na zô. Wa norĩ ãma wa ma sira ni. Ombi on tatu wa su pra wa stewa. Ãne wa wa su son da ba wa ma wa re uzé wa. Ba ba di. Na ra sara da baba. Ta ya ho na ma sam. Ina ni se si, mo me se si substan da upati an. Da wa zuri wasédé. Pipa uptabi di duré. Re wi da si sõmri. Ãne na wa ya da hu bure. Piuri tai höimana za'ra. Piuri wi. Wa, tena so. Õme ma, pira ĩme ma tãma anya, ĩmama tãma. Wilson titi. Marĩ wa ãne, ãne wa tia wa. Wa se ba vite ra mono te atro sa se. Sari wa se tãma a un ezo marĩ wa tô. Ta wa tia ãne. Sari wa se tu wamhã. Dai masana. So avi me he wa me, he wa ros tãma ori. Te ese ati sa tô ta tô ti so ni he wa mo me ni he wa smoro mo na. Wa ro te tia ro wa bera. Taha na, taha na te tinha. E wa ya ro tonda hã, ani hã, tas na da hupse dia na hã, ta ya ma chon ne hã ya. Te wasu'u ni ãma, oni 50 hã, ta ne warazu si hã tô ta se tô su ma tô warazu da wa tô su hã si hã. Wasne, kumbere pra hona wa, pura tira suto te ai ma mi se, Wilson te wasu'u. Upure pese oya. Ne hã, zeru hã tô, da te sumida. Uri hã zeru. A'uwẽ, ino hari, mai zahi ti waro te. Warazu, ni wai se, sata hamari. Isi sai hori, ma tô siwi. Wara dor, wara iza dari da me. Marĩ tahim na buat mo wa. Ti pa uptabi di. Wa ma tô ra mono tô. Oi, ma tô ma tô, sa me dia. Tamani ata mo, ata mo. Ta za. Tamani ta mo. Ĩma, tamani am te tiro pe i ta. Ode se mo mi za uri. Esse misto na da pi se ne. Tu se o se tu dava. Misto tu da me tô. Ode ta masmi wara se o mam. Yawa mai masa. Yawa mai masa. Mai si, nasi, tô, nasi ma tem na ya. A'uwẽ, awi ma. Nasi wari mi pi boy. Taha na tirop zanya. Romare na, upa yene, ni mori wa ĩma dia viti, o su na ma masipa, tô ma te masipa, ro durisa siwa treni, tô ma õ norĩ na rewe tô so peri na wa ya mori ni store. Ma hã da wa ni de te meri rata, wa isma. Ĩma bado dairo a mesa ĩma. Are we sira, ĩmre mai ne. Sahari wa da te o su'u 'ra wa ne, ta te wa treni da hã siro mare da, ro tu so masa da wa ĩti ai. Umbe a se tire matiti. Te ru õ di, na ma si ba di. Wa ĩti ai usro ma marĩ zô sisim no ma wa no direito. Asa. Marĩ wa. Isi te ai uso wa isi õ di. Ãma ya si õ di, duré wa hã ĩme si õ di, zero zô si. Duré asma daru wa zre ba tô ni mama, ĩba ma da ma da höimana õ di. Tawa ne ma ĩ ya mo wa hã Carlos ni wa. Ti awi Funai, Funai za u et. Samuel ne ro wa três si hã tô. Tawa, ta duré ti awi, pa ti awi. Warazu sa wa ya. Tawa hare wa we zana siwa ya tô wede tuma hoi tuma ya. Wa mai ni ya sa ya. Onsi wa se da ti wa yuto sa ri wa mi su. Wa mi si are ro mai na. Wa höimana 'rada, mo wa wesa, ma wesa, wa sima tô, da ba yu se ba. Ma kutu wa teru 'ra wa ma, tare ya wa yu pa wa si 'ra, para ya tô mo si 'ra. Ata sro ma na, ya ni, wa ma u pata wa ni wa sus da ini, ba hi ni, muni hã mo ni, tus nasi Prova da, Suíça da Yeri. Are o eza da siwa te dreni wa. Ni bro ti huri o se kera sa. Tá, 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 Samaria, ora o Suíça, tá. É Vanderlei. Vanderlei da? Da Faria. Coordenador? Não, não sou, não. Seu coordenador, eu queria perguntar assim, eu quero que você explique no meio da gente, pra gente saber claramente, né? E tirar dúvida. Desde que começou, assim, vocês para pegar essa madeira, quantos vocês e eles decidiram para pegar? Ele que deixou quantos se pegar? Quando eu combinei com... Nem foi eu que combinei. Eugênio procurou Wilson pra procurar uma pessoa pra comprar madeira, pra comprar um carro pra comunidade dele que tava precisando, tava doente, precisava levar na Barra, não tinha como trazer, entendeu? Aí ele me procurou. Você quer comprar madeira? Eu falei, eu preciso da madeira, mas se der problema, Wilson? Fala, não, vou falar para o Eugênio conversar com o Lourenço, que é o outro cacique de lá, conversar com a comunidade toda, se eles autorizam, entendeu? Eu peguei Eugênio lá na Barra, falei, Eugênio, é o seguinte, eu te compro a madeira, você precisa do carro, eu tenho um carro, o carro era da minha mulher. Passei o carro pra ele, falei, eu te passo o carro, entendeu? Mas você tem que me fazer um papel assinado, um documento que prova que você me vendeu a madeira, que sei que caso a polícia me prender, vai prender ele também, porque eu tenho um documento assinado por ele e por Lourenço. Entendeu? Aí ele falou, não, beleza, tá feito. Falei, então eu faço assim, se você comunicar todas as aldeias, vizinho, porque vai me complicar eu passar lá, eu sei que vocês têm interesse que conheça todo mundo que passa aqui, eu sei disso. Vocês têm que saber mesmo. É normal isso aí. É igual uma pessoa passar na minha porta lá, eu quero saber quem passou. É normal. E por que que tá passando? É, e por que que tá passando? Eu falei, Eugênio, tá tudo limpo, não tem problema? Tá tudo acertado, Reginaldo. Pode ir lá, tirar sua madeira, você vai. Eu falei, mas não arrumei o cara, ele falou, Wilson, você pode vir, mas eu, pra você tirar, eu pago você pra tirar. Vamos nós dois juntos. Viemos, tiramos a madeira. Aí combinamos 100 árvores. Ele falou, não, é muito. Eu passo 70 árvores pra você. Falei, então combinado. Só que árvore, dá árvore que dá duas pedaços, tem árvore que dá três, outros dá só uma, entendeu? Foi isso combinado. Aí eu falei pra ele, falei, pode tirar? Pode, pode tirar. Eu vim, tirei, entendeu? Vim, contratou, tirei, puxei, entendeu? Tudo num lugar só. Agora arrumei ele, que é particular, entendeu? Ele presta serviço, ele não tem culpa de nada. Culpado disso aí foi eu e Eugênio. Os dois culpados, eu, Eugênio e Lourenço. Nós três. Que nós fizemos a negociação e eu confiei nele de ter comunicado a comunidade, e não comunicou. Inclusive, eu tenho que conversar com ele. Hã? Na verdade, não foi. Não foi, eu preciso conversar com o Eugênio por causa disso. Ele me traiu. Pois é. Traiu minha confiança. Não deveria concordar. É, eu não devia ter feito isso. Aí o que acontece? Eu tô nessa situação de agora culpado à informação, que não teve a informação total. Entendeu? Foi isso. Eu não cumpri, não tirei tudo que nós combinamos, não tirei, mas no papel tá escrito 100. Eu só tirei 70. Entendeu? Isso foi o que aconteceu. Se vocês quiserem ir lá contar os tocos, inclusive ele teve lá ontem. Falei, na hora que nós sair, você filma, porque fica ruim, que Lourenço não quer mais gente que filma. Falei, se eles autorizar, não te falei? Se eles autorizar, você pode filmar. Não foi assim que eu te falei? Falei, não pode. Se Lourenço e cacique, aí você desceu pra lá pra conversar com ele, não foi assim que eu te falei? Você foi lá conversar com Lourenço e cacique. Aí foi o que aconteceu, entendeu? Foi desse jeito aí. Aí foi o que aconteceu até agora. Eu falei, Wilson, vamos lá conversar com eles, tá acontecendo um engano. Entendeu? O que aconteceu foi um engano. Porque eu, minha parte, eu fiz. Eu não sei se Eugênio fez a dele com o Lourenço, que eles deviam ter falado. E o carro custa, é um Palio 2008 Sapão, entendeu? Custa 20 mil reais. Você pode pegar a tabela FIPE agora, entrar na internet, que aqui tem internet. Entra lá, Palio 2008 Sapão. Tá escrito lá embaixo o preço dele. Não é finan. Não é finan. É que ano que é o carro? 2008, é novinho o carro. Entendeu? Pode puxar lá, se é ferro velho. É 2008, tem numeração, tem documento, tá com o Lourenço o documento dele. Tá entregue pra ele. Se ele quiser transferir pra ele, ele transfere. Eu falei pra ele, você quer transferir? Só que tem um porém, se você não pagar o documento, o governo vai te pegar, ele é aposentado, recebe do governo, ele é funcionário público. Se você não pagar todo ano o documento, o governo segura seu pagamento pra pagar o documento do carro, que vai pra dívida ativa, no Serasa. Entendeu? Eu expliquei pra ele até isso. Falei, você quer que passe ou não? O documento tá aqui. Você quer passar ou não? Ele falou, não, então deixa, não vai me complicar meu dinheiro. Bom, foi o que aconteceu. Regi, dá uma... Continuar. Falar. Não é problema. Nossa lei não permite, tá? Primeiro, a minha palavra é essa. Certo? O que que você negociou? No máximo até tantas. Pronto, resolvido. Sua particularmente, tá bom. Mas somos vizinho de todos, escutando barulho, não sei o quê. Acho que é 20 vezes que o madeira levando. Então, por aí, mas nessa parte, a gente cansativa. Quem mandou? Todos nós perguntando, não, ninguém. Então, o que que... Então, essa aí, nós sentimos, nós aprendemos a lei, dói a nossa juventude, a nossa cultura. Nessa aí que eu tô sentido, né? Aí, e que você negociou secreto, particularmente, tá bom. Porque passou a limite, isso estava errado. Mas o que que você negociou sobre de carro, que ele negociou de madeira? Qual que é a madeira que está cortando? Ou aroeira, o que que é? Foi de tudo. Então, aroeira, quantas valores? Muito, eu sei. Eu sei. Muito caro. Mas combinamos. Não pode... Peraí, peraí. Essa é o que que aprendi, certo? Que estou colocando. Mas preocupando muito de quem? Da madeira. Derrubando. Mas quantos valores uma? É muito, eu sei. Quantos que eu comprei onde que eu tô colocando a minha casa, aquela vigota, assim por diante? Quantos valores? Era fora, não é madeira do aroeiro, é outra madeira. Quantos valores? São 50. Uma dessa. Aquela que o senhor negociou junto com o Eugênio. Por isso eu falei com o Eugênio, você está burro. Eu falei, na frente dele. Não pode. Eu falei. Queria falar com o... Foi passado já pro cacique, né? Primeiro eu vou só falando, ver se ele já entendeu. Tá, beleza. Niha, õ ta te waihu'u, ãne hã zô tô wasdai tô te waihu'u za'ra ãne, niha mo tina rata tô, ma tô, õ ta te waihu'u tô ãne, mo ni rada hã tô, ãne, niha, te ai mono bâdâ ro mono bâ hã tô, ãne, ro hã tô pire di, dasiré sizé mono hã, tô, ma tô rosa'rata hã, niha, ma da azu, ma tô rosa'rata ni tô, ãne, ni mo da ma tô, ma õ te ni tô, ãne, ta viu só te hã imba, ta ma ta haré ma tô, te ma sima rozai mi ra tô, niha, robduri na, ãne, robduri hã, ma hâimana da dama, ãne, dasiré sizé da, da hozé wa da, ta, ãne, sina tô, rosa'rata mo me ni, pra wai, chegou assim. Aibâ, robduri hã, na zona de mera hã, ma tô da, ma tô mai, E nós vamos abrir esse programa para que a autoridade escutasse, porque nós vamos começar. Então, outros não índios estão aqui, foi prendido pelas comunidades, pela determinação da comunidade da reserva Terra São Marcos, para poder esclarecer a extração do pau, árvore. Então, o cacique está aí, já vai começar também a explicar o motivo para a gente, de acordo com como vamos determinar, para resolver esse problema. Então, pera, tu vai rodar. E a Polícia Federal precisa me ouvir. Ontem eu tenho conhecimento da lei, é proibido de tirar a madeira dentro da área, os pés de árvore para eu vender. Mas nunca autorizei, nunca fiz a reunião para tirar a madeira. Mandei de tirar este ano, para fazer a ponte, para reformar a ponte. Daquela que você passou, dois pontes que eu mandei de reformar. Só isto. Para servir para casas, não tem problema para tirar madeiras. Mas para vender, não tem como. É proibido da lei. Então é por isso, eu escuto boato que eu respirei, liguei até ontem, porque o boato vinha até em cima de mim. Agradeço que, no meio das comunidades, para ouvir, junto com os CTLs, que está aí, meu sobrinho, acompanhando a proibição dentro da lei, não acontecer isto. Floresta que protege nossa saúde. Terra poluído, águas hídricos que suja com adubo, prejudica a saúde nossas. Então é por isso, como eu entendi, desde 64 até 73, pede para nos proteger bem. Então, por isso, como eu adoeci, não lembrei. Veio ontem, eu liguei pessoalmente para você vir aqui para dar atenção. Aí hoje, queria fugir o caminhão, o caminhão tá aí. Aí eu fui correr, mando de virar, retorno e mandei deixar o caminhão. Pessoal está todo aqui, tava tirando madeira. 43 pau. Eu fui para contar até onde que foi despejado. 43, 443 aroeiras. É só aroeira que foi tirado muito. Eu confirmei para chamar o momento como você está aqui agora, para ouvir. Este não é homem meu, business. Estou abaixando minha pressão, qualquer hora que me pifa a geração, para a gente dar o sinal, para seja bem protegido da floresta, junto com a Polícia Federal, e chamei vocês. Então isso já foi onde estava despejando até o pau. Mandei de contar todos aí, 443. E está amontoando. Isto, a decisão das comunidades, bem, ainda bem que vem acompanhando o servidor CTL, e o servidor de Eugênio também, como fazer a testemunha, junto com o senhor da Polícia Federal, porque a permissão vale, tirado fora do limite, também não vale. Tirado o limite, para servir a casa, para vender para fora, negativo. Então é por isso que eu chamei urgentemente. Meu voz não estou bem. Me responde no momento diante da sociedade, diante dos servidores, nossos secretários, para nós discutir, temos, nós podemos prender. É só isso. É só isso. Ele mesmo, ontem ele mesmo de caminhão. Quem são o pessoal aí? Quem é o pessoal que estava no caminhão? Aí, vocês estavam derrubando madeira aí? Não, não, eu tô trabalhando na diária pra ele aqui. Ah, então não sabe. Madeira pra quem? Ah, é? E derrubou madeira lá? Quem vendeu foi o Eugênio e o Lourenço. Mas tá mais, pessoal? Não, tem mais. Deixa eu te falar, essa madeira tá onde aqui? A madeira caiu fora, tá? Não tem mais aí? Derrubada? E a motosserra, trator? Motosserra, eles quem? Eles quem? Não. Não. Foi o Eugênio e o Lourenço. Entendeu? Ãne. Entendeu? Ãne ĩnhimani siptete da. Ude zé hã, uburé wi sani hira wa, ba ãne ta yam na hira. Ãne ma tô ré wa, te wa te zé ba ba di sa ya te ne. Da ne ko tô te da da wa. Da wa wi uburé no sani hira ba. Wi na hira da sa ya wa wi. Wa sani hira wa wi zé ba. No. Wa no ma tô sa. Awa'awi. Treina. Rodrigo Pré. Ãne. Daqui um pouco nós vamos descer para trator onde que tá. Tá. A madeira, a última viagem foi ontem à noite. Mas cadê a madeira? A madeira já está transportada lá. E os demais foram para lá. O lado está no trator. Tem lá, né? É, tem. Mas deixa eu te falar, E anama. Rapture di. Abi pe uha. Mo me mo to me me pa. Fabric kaza. Ai, bara na we ke me la ahli damo. Kaza di ba wa. Adu, adu teu si. Ini buni mo para tu. Buni mo su, ya. Ini buni. Norĩ wa me, madeira nobre, te te hâimana, valor. Mas, Palanque das Três Maneiras, a gente era, eu amo, eu pode estar. Ratu ahora heba. E hã ta wede te te daba wara, ma sõpré wa'aba, ãne ma sõpré wa'aba, tane, warazu mi romhuri tô, wa inte, wede hã, wa'aba ãne, aroeira. Warazu mi na, aroeira. Wa sô te te di wa'aba ãne. Hã, tane, hã ta daba wara ni. Hã ta robri pete za. São José, ni'ã. Santa Misiri, ni'ã, õ hã, warazu, simera sta suru. Ãma tô, ãne wa tô, mo wa tô, bro tô. Tô warazu, hã tô, wa bâtâ na mo wa buni, dia 17 de setembro de 2013. Tô leitiru õ di tô, wa imtaire, ãne, wede hã, kati, sani amo no hã, ãne. Eri na ma tô, ne wa tô, bro, ãne. Ãma te na sari o mai hã, tô te wa'aba ni Polícia Federal wei mono. Mera warazu mo wa buni, duré Ibama te amo wei visu, na te amo madeira vi hã ta ãne. Te robri pré hã, te asivisa pron, te asivitise, ba hã uburé asõré, ni wede ya mo, warazu ya mo buré ãne. Õ wa ya ro te ma te na sutu wede na hã ãne. Ne wa hã, suru ni imre me, me ni re, tô imani ra, no zé mono hã ãne. Tô ma sõpré wa'aba. Mani wa tô mas pron. Da wa no tô o. Ururu bo. Chaveira, quem está com a chave do trator? Aí, o corte. Aí, ó. Aí, madeira cortada ali. Mas tem alguém que diz? Então morreu logo, pronto. Ah, o rapaz que sabe onde que vai. Ei, ô, Gá. Ele disse que pilota trator, levar pra lá, né? Talvez. Aqui, a aroeira cortada aí. Esse trator aí, ó, tô, ora nem outro vamos falar, vamos. Não, mas ele vai deixar o trator no meio do mato. Não pode. De aroeira, né? É, aroeira. E que são resistentes. Eu não vi um pé de angico, nem de jatobá, não tem visto, só aroeira. Ele está querendo aproveitar. Então, nesse momento, que os demais já falaram que já... Quanto que falaram? 400 e? É incorreto, é ilegal. Então, sabemos disso. Para os demais, nós não queremos brigar o próprio irmão, que já tinha acontecido na outra região, que brigar, precisamos dialogar com tranquilidade, em paz, isso que nós queremos. Agora, esses que vieram, os capangas do Wilson, do outro fazendeiro, esses não são os irmãos, não são os parentes. Quer dizer, eles são os invasores. Exploradores, você segura. Aproveitar. É. Vou te gritando. A gente pega o comprimento e pega duas medidas de cada ponta. Pega duas medidas de cada ponta, assim. A gente faz uma cruz, faz um X, pega na vertical e pega na horizontal, de cada ponta. Calcular o volume. Pois é, você vai falar. Isso. É, chamaram o Chico. Hã? Quem é Chico? Esse de gravata. Você me ajuda? Tá. Duré hã bâ mo, ino. Tô wa, ania, tô wa prera. E o me siro hã, te tene mo, mo yara andi. Hã, wa, siwa upse tabidi. Era o tema sobre onde? Tema sobre onde? 30. Já tirando a casca. Você pega nesse sentido, deu 31, não foi? Qual que é? Esse aí? Isso, até aqui, ó. Tirando, sem contar a casca, 31. Aí você vai cruzar. 30, não foi? Você pode ajudar? Pode ajudar, tanto fotógrafo, ajuda uma força aqui com a trena. Weni wa hã, masi meta tu. Pede alguém pra ajudar. É, me segura. Igual, Nina. Aí, eu vou dar um companheiro. Você vai ser o seguinte, você vai andar sempre com a ponta. Aí você vai colocar essa marca preta. Deixa eu ver aqui. Bem no início. Isso. A marca preta aí. 8. Eu vou. A gente colocar a medida, não, só o nome, né? Aí aqui, ó, 31 e 28. Agora vamos virar pra aqui. A diferença vai ser só pra multa do cara. Deixa eu pegar isso aí. 4 e 3. 4 metros e 3 centímetros. Vou te falar aqui, você vai dobrar as medidas. 26 e 40. Aí você repete, né? D3 e D4. 26 e 40. Essa aqui, ó. 3 metros e 8 centímetros. 15 e 17. Vai ter mais perto. 22 e 22. E na outra é 22. Peraí, 22, 22 é a terceira já. É. Pegou quantas? Esse aqui não dobrou, então. Você pegou duas, né? Uma, duas. É, então já você põe 20 e 21. Aí coloca bem no início, né? Eu não estou aí, tá? 3 metros e 6 centímetros. Vai na outra. Sim. 3 metros e 85 centímetros na outra. 17, 19, 23. Tá, nossa, tá. Foram quantas aí? Quatro, né? Cinco. Cinco? 2 e 9. 30, 31. Esse é dobro. Segura aqui pra mim, bem na ponta. 3 e 60. 25, 20 e 20. Segura aqui pra mim. 3 e 4. 23, 27, 27. 3 e 15. 26. 20 e 30. Aqui, ó. 3 metros. Esse civil reclamou. Agora é melhor que é. Multa, é aí. Tem que contar isso. Vai atrás, advogado, fazer o processo, que arrumou. Ah, tudo é uma ferramenta. Preso, interrogado. Ferramenta, bure be, te wasari, pai sa mo norĩ wa, mai ra norĩ wa, mi norĩ wa, ma, mo wa se yo e, ta hemo, yo sabina, ta hemo. Uma faculdade e colocar um caminhão, né, para poder trazer essa madeira para cá de novo. Seria uma solução. Não, só o dinheiro. Ah, sim, não, não é, a gente tá falando com dinheiro, tu tá meio... Falar com a Funai, entendeu? Falar com a Funai. O Ibama não tem. Sendo muito corriqueiro, a gente infelizmente não tem meios pra isso. É, fala com a Funai. O Ibama... Pode ser da Funai, Polícia Federal, o Ibama, não, infelizmente, não tem meio. Aí o que, se vocês não tiverem meio de trazer essa madeira, eu vou apreender, deixar o fazendeiro como fiel depositário, e no processo eu recomendo que seja doado pra Funai. Porque vocês também não podem receber a madeira, sendo que a madeira não vai estar na terra de vocês, né? Como é que vocês vão se responsabilizar pela madeira se a madeira não tá mais na terra de vocês? Apesar que a madeira seja de vocês. Ele vai botar essa madeira pra sua origem. É. Isso é importante. Se ela tivesse aqui na terra indígena, seria muito fácil. Não, era mais fácil. Só que, ó, essa madeira que foi transportada, não sei se já faz de 15 dias. Então, a última foi de ontem. E o que nós vimos é para retira mais uma vez. Então, os demais, as comunidades, aldeias vizinhas, né, perceberam que transportaram de noite ou às mais ou menos 3 horas em diante. Ninguém sabia. Agora, como você falou sobre voltar para a origem, ainda faz. Só que nós não precisamos, assim, deixar para lá. Queremos que a gente transporta de volta. Quer trazer para cá. Então, ó. Irmão, tô, né? Tá, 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 tá. Ó, mas tá, tá, tá. Vai, vai, vai. Muito agradecido. Fabrício. Não, eu tô indo. اه، ده صداش. Tá, né? Tá. Tá. Né? Aí, aí. Ada patah balik bawah. Keras putih, tapi saya balik bawah, saya tidak.